Joto no phai kaham ri sa ou bo YouTube channel wo, akhe nrao nai ye tongmani bo panda bari khakchangma sa suh khe ma tong. Khe taoh wo krung ye nrao bo channel no subscribe khe ya ni khe subscribe khe di, akhe share pho no khelai di hing ye nrao no ma kabo phi ou. Akhe phai di tini kautma thai thai ni khnalai na, bo khe bale bo lai thanaima chá ni sal wo Palestine ni keha blong brouh mthu Hamas bor rao Israel no kauhoihmo, rocket bai khe kauhoihmo, abo ni kautma wo se chung phlau ye tini yo uchih ha khnalai phi nai. Tini bai khe sal thamma klái ha Israel bai Palestine rao kaulaimo ma. Abo sal thamma kaulaimo ni bsing yo joma brouh thoimo khe bale, taoh wo jora wo bodei khe khupo phai ou, khrouh rzaisa, khrouh rzaha kaha hing ye. Akhe khrouh rza sning khe bale boro ni bsing yo Israel rao thoi ha, akhe tre khrouh rza broi khe bale Palestine rao thoi ha, are hing ye sa ou. Bo bsing khe Israel rao besi thoi kuh mi hing khe, brao no skang rocket bai khe ye thai saisi ba rocket bai kauhoih yagmo brao skang mai ye thanngmo ni bo panda wo Israel rao taoh wo khrouh rza sning thoi ha, are hing ye sa ou. Akhe bo sathamma ni jora wo bodei khe khupo phai ou je Hamas ni keha deputy commander, bo khe Hamas bthu wo ni keha deputy commander, bung khe keha officer se, bung no pho no kthang rom ye la ha hing ye sa ou. Israel ni keha Israel Defense Force rao bai thanng ye rom ye la ha bung no le, are hing ye sa ou. Bo bini mmung khe bale Mohammed Abu Ghali hing ye nai ha. Bung no le rom ye Israel rao no tuibi ha, akhe Israel ha wo no tuiya ha, taoh wo bung no kau sung ye akhe tma tmi tre kau lanmani bo panda wo khe ye bung no tui ye rom ye tuiya ha, are hing ye sa ou. Akhe bo rocket bai khe brao kau hingmo Hamas rao rocket bai khe kau hing ye, akhe brao tui lama dei pho no phai ou, tre hakhung lama dei pho no phai ou. Aphuhmo lo tui lama ni bsing yo je phainai rao no, Hamas rao no, bo Hamas bthu blong brouh rao no Israel ni siphai rao áda le brao kauthaih ye mthoi sa ha hing ye abo pho no uchih ha khupo phaiphi ou. Akhe bo Israel rao khrouh rza sning brekhe ye, brekhe ba ye thoiphi thanng hing khe, bo rocket bai kauhoih yagmo mang bai le asa ka thoipai ya, himba, bo Gaza, Gaza khe bale Palestine rao ni keha zaga, bo Hamas yanai rao brouh mthu tongmo zaga se. Abo Gaza bsing yo besi kchallai ya ha aroi. Aboro bsing yo hahsoing ye jang Israel wo hahsoing ye, aro keha Israel bsing yo hahsoing roi aro wo keha program tong, abo khe bale music festival keha tong ou. Aboro music festival wo brouh gbangma Israel rao aro thanng ye msa msuh khe tong ye, aro tamsuh khe tongmo ni somoi. Abo ni somoi aro wo se hah thanngphai mi bo Hamas rao pho aro wo khroh khe hah sing ye thanngphai mi, akhe aro bsing yo no brouh gbangma rao pho brao áda no khe rom tina ha, hing khe broi chrai aro no brao rom tina ha, tre siphai rao no pho no rom tina ha, akhe aro wo se brouh kthoi gbang thaoh hing ye mai yagmo, are hing ye sa ou. Joma khrouh rzangnoi khrouh kurtham, 260 brouh thoimo, Israel rao thoimo aro zaga wo se mai yagmo bsing khe, bo music festival wo brouh bangsaih tong phuh wo aro se thanng ye, bo Hamas blong brouh mthu rao thanng ye aro wo brao attack khe mani bo panda wo, je hakhung lam ha dei hingnai rao, brao thanng ye aro wo souhsamo brao se mthoi ba ye, boro se brouh gbangma thoi ou, are hing ye sa ou. Akhe brao no tui ye Israel rao bari khe ginsa ye, brao pho no Israel rao pho bo nougkha sanoi satham ni bsing yo no Israel ni jet fighter, khe bo khe airplane sei, bo kaulai thing yo tui yagmo ma, abo ma bai khe ye Gaza wo thanng ye brao pho no thanng ye aro boma rao khuikhlai ha, akhe joma boma khuikhlaimo khe bale boma thai rzaha thai khol bodei khe ye khuikhlai ou, hing khe bo boma hli hli ongnaima brao aro zaga wo khuikhlai ou. Akhe bo boma khuikhlai thing yo Israel rao je muktui zaga khui hing khe, nouh wo, akhe brao ni chomthai, bo Hamas blong brouh mthu rao ni chomthai, akhe brao ni mosoma rao ni mondri aro pho no brao khuising ha. Bo bsing khe bo mondri yo se abo blong brouh mthu rao aro se tongthai aro se cháthai khe ye, a mondri yo bsing yo se, bo mosoma rao mondri yo bsing yo se brao khe themi hing ye, aro pho no brao bom khuising ha. Akhe tre nouh rao wo pho, akhe tre nouh wo mang mi khuiphi sing khe, bo Hamas ni blong brouh mthu ni houhgra houhgra ni ma rao no brao nouh wo no thanng ye, abo area wo no khui ou, are hing ye sa ou Gaza, para wo. Akhe abo mungthaoh phi ya ye bo Israel rao air strike, airplane bai khe thanng ye boma khuikhlai thing yo Palestine ni, brao ni je bo kaulai thing yo ne, are ong sing khe boma khuikhlai thing skang ching yo tongmo ma refugee camp hingmo ma. Bo khe bale jang jang kha ye tongnai rao ni, brao ni camp brao no tong yagmo ma, abo ma zaga rao pho no maingsing ri ye brao boma khuikhlai ou, are hing ye sa ou. Akhe bo Israel rao air strike khe thing yo bo laithanaima wo, tini yo bodei khe sa ou, keha city Gaza ni, Gaza doli ni keha Rafah hing ye nai abo zaga wo brao Israel rao bomb khuikhlai ye, abo khrouhchi skuh brouh thoi ha. Are se abo khrouhchi skuh khe bale nouhkhongha ni brouh rao sei, are hing ye sa ou. Akhe bodei khe ye Israel rao air strike khemo ni bsing yo thoi ou. Akhe skang wo ni poila ma mol wo, sasningma mol wo bo chá ni sal wo Hamas rao brao kauphai phuh wo maisingmo ma abo ma rao khe aro Israel rao mang le thaoh ya, tre ha juda ni brouh pho no aro thoi sing ou, are hing ye khupo uchih ha phaiphi ou. Abo khe bale USA ni, United States of America ni khrouhtham, akhe Ukraine ni brouh knoi, akhe France ni keha, akhe Nepal ni khrouhchi, joma bodei yo khe ye brao Hamas Palestine ni blung brouh rao kau thing yo brao phai ye kauthai sing thing yo bodei khe ye Israel jati ong ya man, Israel ha ni brouh ong ya man, tre phathar ni brouh rao pho no bodei khe thoi sing ou. Akhe abo no tui ye se Israel rao pho air strike rao khe ha bodei khe ong, are hing ye sa ou. Akhe taoh wo bodei khe ron onglai ye, bodei khe brao kaulai tongmo no, aro Israel ni ha sam ni tre keha, ha ktor Egypt hing ye nai, brao khe Egypt ha ktor, brao khe bale Israel rao no mthaoh ou, bodei khe kaulai ya mani tre kauma salai nma rao khe ye. Ang khe abo mung thaoh phi ya ye Russia. Bo Russia rao khe bale direct khe se sa ou, brao khe ceasefire keni noi no se ta kaulai di, nrao kaulaimo thaohlai di, akhe kaulaimo bai le mungha solution pho no ong ya, mungha hamlaimo ma, kthalaimo ma le tuibi ya, are hing ye thaohlai di hing ye brao khe sa ou. Akhe Iran rao khe bale Palestine no se brao le nangkhruh ye tong. Akhe bodei khe khupo phai ou, bo laithanaima wo, sasningma wo, Hamas rao, Palestine rao poila Israel rao no kau se kosni skang wo se bo Iran rao bai thanng ye Palestine ni houhgra rao, bo Hamas ni houhgra rao thanng ye malai ye burdi chálai mi, are hing ye khupo taoh bodei yo, bodei khe ye ong ye tong. Akhe taoh wo bo purthimo le bo Israel bai Palestine Hamas rao kaulai thing yo se dol noi khe ye se ong ye tong purthimo se, jang Western khaoh ni dol ha khe bale Israel no nangkhruh, India pho no Israel no, akhe China, Russia rao, tre Pakistan rao khe bale bo mosoma ha rao khe bale bo Palestine no nangkhruh naima bodei khe se dol noi ong ye tong ou. Akhe taoh khe taoh wo bodei khe ye khupo uchih ha phaiphi ou Israel rao, brao bo Gaza ha aroi samo khe ye joma wo taoh wo khrouh brouh sroh siphai sroh rungkhlai hoihmo ma joma lakha keha brao toing ha, are hing ye se ou. Bo Lebanon khaoh bai naihinaima ha aroi brao, Palestine bai naihinaima ha aroi brao wo joma lakha keha brao siphai rao no brao song ye toing ha, are hing ye sa ou. Akhe Israel rao ni taoh wo naisuhmo mthaima khe buskang wo le tre le bo Hamas hing ye nai blung brouh rao, bo Hamas hing ye naima le tre yak tuisamai ya ongthou, akhe sisa pho no yak tuisa ye, slái rao tui ye, akhe Israel ni joto suh civilian tangchánai rao no sahka wo bodei khe ye hamyama tuibi anma tre le ja chuh ya ongthou, abo khe kheri anman baoh panda wo brao no mchemsouh anman baoh panda wo, taoh wo bodei khe brao raisa ye toing se bodei khe siphai rao no lakha keha brao ha aroi yo toing ye thanng kau naima brao zai ongpai ye tong se. Akhe abo dei no tre tank rao pho slái ktor ktor naima rao tui ye ajang kau bai brao ha aroi yo brao bainang ye tong ou taoh wo. Akhe tini jora wo bodei khe ong ye tong, abo rao ni pai sing sing khe United Nation Council wo salaimo ni dei khe joma 112 lakh tui joma brouh Palestine rao taoh wo tongthai cháthai kroi ong ye tong ha, are hing ye sa ou. Akhe abo pai ha sing khe bo US ni kautma wo sisa bo United States of America, brao khe bale taimhuh sa ye thanngmo dei Israel rao no nangkhruh ou, brao nangkhruhmo dei no taoh wo brao no nangkhruhmo ni mari taoh wo nuh ye tong ou. Brao ni aircraft, bo khe bale airplane no tuinaima rung ktor naima se, bo ma se, brao tui yoma lo tongmo ma, abo ma se taoh wo Israel ha khaoh bai brao no stay nang di hing ye order ri ye, bo ma airplane tuinaima rung ktor naima se Israel ha khaoh bai taoh wo stay nang ye tong, Israel rao no nangkhruh ni hing ye, are hing ye bodei khe khupo phai ou. Akhe bodei khe jang USA rao bo ong ye tong, akhe Israel ni Defence Minister Yoav Gallant hing ye nai bung khe bini dol rao no no reingthum ye bodei khe kau sa ou, bung khe taoh wo Palestine ha rao no tre le mai, akhe hor, electricity, tre petrol rao hing di, fuel bo, diesel rao hing di, akhe toi. Bodei khe joma wo pa ha mungha pho ri hing si ya, akhe joto suh je taoh wo brao mai hing ye tongmo ba jang Israel chini le totally block khe ha, tre mungha pho supply mungha pho mai si ya, hoih si ya hing ye brao. Bodei khe Defence Minister Yoav Gallant hing ye naiha bung sakhlai ha, akhe bodei khe no taoh wo Philistine ha rao no lnsa kau le bodei khe ong tong, tre mthi yo athi rao le mungha mai nma kroi khe ye no ong ye tong ou. Akhe Israel bai Philistine kaulaimo ni kautma wo le bo sa no, bo saltham man kaulaimo ni jora wo le, akhe tre buskang wo khupo kta phai ha sing khe bo channel wo update kri nai, akhe nrao krung ye tong di bo channel bai. Akhe nrao nai ye tongmo ni bo panda wo bari khakchangma sukhi ma tong ou. Akhe uaingsouh ye nrao nangkhruhlai di, bo channel no subscribe khe di, akhe share pho no khelai di hing ye nrao no makchai ruhphi ou.